မႂ်ႇသုင်ႁပ်ႉတွၼ်ႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၽူႈပၼ်ႁႅင်း ၼႂ်းတွၼ်ႈလၢႆးၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇ ၸႂ်ယွတ်ႈၶမ်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးႁူပ်ႉမႃးထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေမႃးလူဢၢၼ်ႇၼႄပၼ် ၵူၼ်းၵိူတ်ႇဝၼ်းဢၢင်းၵၢၼ်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ဝၼ်းဢဵင်ႇၵႃႇၼႆၶႃႈ။ ၽွင်းဢႃႇယုလႆႈယူႇ 27 ပီၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶေႃႈမုၼ်းဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပိုင်ႈမႃးတီႈၼႂ်းပပ်ႉ သြႃႇထီးမၢၼ်းသူ တႅမ်ႈဝႆႉၼႆႁေလႄႈ လႆႈပိုင်ႈမႃးတီႈၼႂ်းပပ်ႉ ပေႇတၢင်ႇႁေႃးတႃႇ ၸဵတ်းလုၵ်ႈဝၼ်းတေႃႇၸူဝ်ႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်း ႁဝ်းၶႃႈ မႃးတူၺ်း ႁၢႆးလၢႆႉမၼ်း ဢွၼ်တၢင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈမီးတၢင်းသင်သေ ပိူၼ်ႈၸၢင်ႈၽၢမ်းမၢပ်ႇတိုၵ်းတေႃးႁဝ်း၊ ၸၢင်ႈၶႃႉၶၢႆၸိုဝ်ႈသဵင်ႁဝ်း၊ ၶႅၵ်ႇၵူၼ်းထဝ်ႈတီႈၵႆ ၸၢင်ႈႁွတ်ႈၽႅဝ်မႃး ၼွၼ်းႁဵတ်းၶႅၵ်ႇသေ ပေႃးယဝ်ႉ ပၢႆးယူႇလီ တေယုပ်ႈယွမ်းသေ ၸၢင်ႈမႃးလူႉသဵင်ႈတၢႆ ၼႂ်းႁိူၼ်းႁဝ်းယူႇယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၸၢင်ႈတိူဝ်ႉၶိူၵ်ႈၵၢၼ်ငၢၼ်းယူႇယဝ်ႉ၊ ၵူၼ်းၼႂ်းႁိူၼ်းၼႂ်းယေးႁဝ်း ၵေႃႉၼိုင်ႈယဝ်ႉၵေႃႉၼိုင်ႈ ပၢႆးယူႇလီယုပ်ႈယွမ်းသေ ၸၢင်ႈလႆႈသူင်ႇႁွင်ႈယႃဝႆႉယူႇယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်း ႁဝ်းၶႃႈ မႃးတူၺ်းႁူဝ်တီးမၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းဢၢင်းၵၢၼ်းၶဝ် သင်ဢႃႇယုႁွတ်ႈထိုင်မႃးၼႂ်း 27 ပီ ၸူဝ်ႈၶူပ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၸူဝ်ႈလႆႈယူႇၼႂ်းသၼေႇလႄႈ ၽွၼ်းလီၸႃႉ ႁေႃးလၢတ်ႈဝႆႉ ၼင်ႇပႃႈတႂ်ႈၼႆႉ။ တီႈႁိူၼ်းသင်မီးသတ်းဢၼ်လဵင်ႉဝႆႉ ၸၢင်ႈလူႉႁၢႆတၢႆပႅတ်ႈ၊ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၸွမ်းၵၼ် ၸၢင်ႈယႃႉၽွၵ်ႈသဵတ်ႈၸႃႇ ၸၢင်ႈၶိုၼ်းၽိုၼ်ႉႁဝ်း၊ ႁဝ်းၼင်ႇၵၼ် ၸၢင်ႈဝႆႉၸႂ်တီႈၵၼ်၊ ၵၢၼ်တၢင်းၵႃႉတၢင်းၶၢႆၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈမီးဢၼ်ၶေႉၶဵင်ႇမႃး၊ ၸၢင်ႈလႆႈပဵၼ်မိတ်ႈလီၵေႃႉၵၼ် တင်းၵူၼ်းတၢင်ႇၶိူဝ်း၊ ၸၢင်ႈဢွၵ်ႇၸႂ်ၶႂ်ႈဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႆမႃး၊ ပေႃးၶတ်းၸႂ် ၸၢင်ႈလႆႈၵႂႃႇယူႇ ပိူၼ်ႈၸၢင်ႈၶိုၼ်းၽိုၼ်ႉ လွင်ႈပဵၼ်ယဝ်ႉဝၼ်းလင်သေ ယႃႉၵုင်ႇသရေႇသိၵ်ႈၶႃႇႁဝ်းယူႇယဝ်ႉ။ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈမီးတၢင်းသင်သေ ပိူၼ်ႈၸၢင်ႈၽၢမ်းမၢပ်ႇတိုၵ်းတေႃးႁဝ်း၊ ၸၢင်ႈၶႃႉၶၢႆၸိုဝ်ႈသဵင်ႁဝ်း၊ ၶႅၵ်ႇၵူၼ်းထဝ်ႈတီႈၵႆ ၸၢင်ႈႁွတ်ႈၽႅဝ်မႃး ၼွၼ်းတီႈႁိူၼ်းသေ ပေႃးယဝ်ႉ ပၢႆးယူႇလီ တေယုပ်ႈယွမ်းသေ ၸၢင်ႈမႃးသဵင်ႈတၢႆ ၼႂ်းႁိူၼ်းႁဝ်းယူႇယဝ်ႉ။ ၸၢင်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉၼႃႈၵၢၼ်ယူႇယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းၼႂ်းႁိူၼ်းၼႂ်းယေးႁဝ်း ၵေႃႉၼိုင်ႈယဝ်ႉၵေႃႉၼိုင်ႈ ပၢႆးယူႇလီယုပ်ႈယွမ်းသေ ၸၢင်ႈလႆႈသူင်ႇႁွင်ႈယႃဝႆႉယူႇယဝ်ႉ။ ပီပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉၵမ်ႇၸတႃႇဢူၼ်သေ ငိုၼ်းတွင်းၸၢင်ႈမူတ်းသဵင်ႈမႃးၼမ်ယူႇယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၵိုတ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၸၢင်ႈမူတ်းသဵင်ႈၵႂႃႇထႅင်ႈ ၼႂ်းပီၼႆႉယူႇယဝ်ႉ။ ၵမ်ႇၸတႃႇဢူၼ်ဝႆႉလႄႈ ၾၢင်ႉတႃႉ။ လႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၵေႃႈ တေထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၼမ်ဝႆႉယူႇယဝ်ႉ။ ၵၢၼ်ၵေႃႈ တေပဵၼ်ၵၢၼ်မဵဝ်းဢၼ်လႆႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ ႁိူဝ်ႉမွႆႈၸွမ်းဝႆႉယူႇယဝ်ႉ။ ဢမ်ႇထၢင်ႇဝႃႈ တေလႆႈၵိၼ်ယဝ်ႉမဵဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ထိုင်ၼင်ႇၵမ်းတေႁွတ်ႈႁိမ်းပၢၵ်ႇသူပ်း ၸၢင်ႈလုတ်ႈတူၵ်းၵႂႃႇယူႇယဝ်ႉ။ ပၢႆးယူႇလီၵေႃႈ ၸၢင်ႈယုပ်ႈယွမ်း၊ ၸၢင်ႈပဵၼ်တၢင်းပဵၼ် ဢၼ်ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလိူတ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ တၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ လွင်ႈတုၵ်ႉၶ ဢၼ်ၼိုင်ႈယဝ်ႉဢၼ်ၼိုင်ႈ ၸၢင်ႈႁွတ်ႈမႃးထိုင်ယူႇယဝ်ႉ။ ပေႃးလုၵ်ႈဝၼ်းသဝ်ၸႃႇသေၵေႃႉၵေႃႉ မႃးၼွၼ်းႁဵတ်းၶႅၵ်ႇၵႂႃႇတီႈႁိူၼ်းတႄႉၵေႃႈ တၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တေလွတ်ႈၵႂႃႇယူႇယဝ်ႉ။ ငိုၼ်းတွင်းၵေႃႈ ၸၢင်ႈလူႉသုမ်းႁၢႆပႅတ်ႈယူႇယဝ်ႉ။ ၽၢင်ႉသတိ ယၢမ်းမိူဝ်ႈပႆၸွမ်းတၢင်းၶၢမ်ႈတၢင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ လူတ်ႉၵႃးၸၢင်ႈၽႃႇၽိူဝ်ႇႁဝ်းၵႂႃႇယူႇယဝ်ႉ။ မီးၵိင်ႇၸၢင်ႈလႆႈၽႃႇတတ်းယူႇယဝ်ႉ။ ၸၢင်ႈၵိုင်ႉၵၢင်ႉပဵၼ်လူမ်းသႄႉလူမ်းတမ် တွင်ႉၸဵပ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ သင်မီးလုၵ်ႈလၢင်းဢၼ်ထိုင်ပၢၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၶဝ်ၸၢင်ႈတူၵ်းၼႃႈႁိူၼ်းၵႂႃႇယူႇယဝ်ႉ။ တူဝ်ၼပ်ႉဢၼ်ပၼ်ၽွၼ်းလီပီၼႆႉသမ်ႉ 6170၊ တူဝ်မႄႈဢၼ်ပၼ်ၽွၼ်းလီပီၼႆႉသမ်ႉ သႃႉ ႁႃႉ ဢႃႉ တႃႉ ထႃႉ ၼႃႉ။ ၶေႃႈသင်ႇလၢတ်ႈ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းဢဵင်ႇၵႃႇၶဝ် ၽႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ သင်ဢႃႇယုႁွတ်ႈထိုင်မႃး 27၊ 35 ၸိူဝ်းၼႆႉ ၸၢင်ႈလႆႈႁူပ်ႉထူပ်းလွင်ႈၸႂ်သုၵ်ႉယုင်ႈသေဢမ်ႇၵႃး ၵၢၼ်ငၢၼ်းတေသုၵ်ႉသၵ်ႉဝႆႉသေ တေလႆႈႁိူဝ်ႉမွႆႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၸွမ်းဝႆႉယူႇယဝ်ႉ။ ၸၢင်ႈလႆႈထူပ်းလွင်ႈၸႂ်သုၵ်ႉယုင်ႈ တူဝ်သုၵ်ႉယုင်ႈၸႂ် မဵဝ်းၼၼ်ႉလႄႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေလွတ်ႈၼၼ်ႉ သိုဝ်ႉၶၢင်ႇပွင်းဢၵျေႃႇ ဢၼ်ပိူၼ်ႈၶူဝ်ၶၢႆၸွမ်းတၢင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေ လဵင်ႉပၼ်မႃၸွမ်းတၢင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉတႃႉ။ ယႃႇတြႃႇသမ်ႉ လူႇတၢၼ်းပၼ်ၸွင်ႈ ၵေႃႉမီးသိၼ်မီးထမ်းလူင်ၼၼ်ႉတႃႉ။ ဝၼ်းၵိူတ်ႇတၢမ်းၶမ်ႈၼၼ်ႉ ပွႆႇပၼ်ပႃဢသၢၵ်ႈၸေႈ တီႈၼႂ်းႁွင်ႈၼမ်ႉတႃႉ။ လူႇတၢၼ်းပၼ်ၸွင်ႈၵဝ်ႇမွၼ် ၵွင်းမူးၵဝ်ႇမွၼ် ဢၼ်ပိူၼ်ႈယႃႉသေ ၶိုၼ်းမႄးၸိူဝ်းၼၼ်ႉတႃႉ။ မႄးၶူဝ်ႁၢဝ် တၢင်းလုၵ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေ မႄးထူမ်ပၼ်တႃႉ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶေႃႈမုၼ်းဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပိင်ႈမႃးတီႈၼႂ်းပပ်ႉ သြႃႇထီးမၢၼ်းသူ ၼႆႁေလႄႈ လႆႈမႃးပိုၼ်ၽႄႈလၢတ်ႈၼႄပၼ် ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၽူႈႁပ်ႉထွမ်ႇၼႂ်းတွၼ်ႈလၢႆးၵၢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶႅၼ်းတေႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၶဝ်ႈပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်း တီႈၼႂ်းယူႇထုပ်ႉၶႃႈ ယွတ်ႈၶမ်း ဢွပ်ႉၾီႇသျႄႇ ၶႃႈဢေႃႈ။ တီႈၼႂ်းၾဵတ်ႉသ်ပုၵ်ႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ယွတ်ႈၶမ်းႁၢၼ်ၶႃႈ။ တီႈၼႂ်းၾဵတ်ႉသ်ပုၵ်ႉၽဵတ်ႉတႄႉၵေႃႈ တေပဵၼ် YK Vlog ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ယွၼ်းသူး ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ႁဵတ်းၵၢၼ်ဢၼ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇတိူဝ်းတွၼ်း မၢၵ်ႈမီးလီပဵၼ်သေၵမ်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။